Sini. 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 Sini jalan. Eka. Cuci tangan sana, Kak. Tengok. Eka. Cuci tangan sana. Ada juga baju Engka sini, Mama bawa. Cuci tangan. Okey. Jalan. Jalan sini. Sini. Sini jalan. Baca. Ada baju Engka sana juga. Jalanlah. Cepat. Sini jalan, Nina. Jalan ja. Macam ni, injak.